ယိုလဲ့ နော် ကစွန်နီ ဖန်ဖေႏနယ် ဗီဒီယိုယင်တွမ်ႏ ငဝ်းလစ်ꩻငွော်နော်၊ ငဝ်းလစ်ꩻငွော်နော်၊ အင်္ဂလိပ် ဒေါ့ꩻမကျာနဲ ငဝ်းကျာနနော်။ တမုဲင်ꩻနဲ နော် ကစွန်နီ ဖန်ဖေႏနယ် ဗီဒီယိုယင် နော် ကစွန် ဝှိုက်ဘုတ် ချက်ရယူလောင်းနော်။ နော် ငဝ်းတမုဲင်ꩻနဲ ရီးနော် ကစွန်ဖန်ဖေႏနယ် ဗီဒီယိုယင် လစ်ꩻဖြုံႏနော်၊ လစ်ꩻဖြုံႏနော် ကစွန် အီႏသွုပ်ငါထဲင်းနော် ကျား ကစွန် တဲမ်းကျဲန်နေထဲင်းနော် 5၊ 6၊ 7၊ 8 နော် ကျားနော်။ နော် တမုဲင်ꩻနဲ နော် ကစွန်နီ ဖန်ဖေႏနယ် တွမ်ႏ ကစွန် ဝှိုက်ဘုတ် ယိုလောင်းနော်။ နံပါတ် နန်းနော် တမုဲင်ꩻနဲ နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲ၊ နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲနော် ကျား။ ဝွေꩻမိဉ်ꩻဒေါ့ꩻလနီ နီမိဉ်ꩻဟွိုန်တဝ်းနော် ကျား ဝွေꩻနော် နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲနော်။ နော် အင်္ဂလိပ် ဒေါ့ꩻမကျာနဲ နီမိဉ်ꩻမဲဉ်ရီ ဝွေꩻနော် နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲနော် နော်။ What did you say? What did you say? နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲ။ What did you say? နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲနော် ကျားနော်။ နော် ဝွေꩻမိဉ်ꩻရီလနီ တမုဲင်ꩻ နီမိဉ်ꩻဟွိုန်တဝ်းနော် ကျား နီမိဉ်ꩻ သဒိုင်တရိုတဝ်းနော်၊ နီမိဉ်ꩻတဟွိုန်တဝ်းနော်၊ နီမိဉ်ꩻတသေနာႏတဝ်းနော် ကျားနော် နီဒေါ့ꩻနော် ကျားလနော် What did you say? နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲနော် ကျားနော်။ ထဲင်းတဲ နံပါတ် 6 နော် တမုဲင်ꩻ နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ ခွေတသေကျဲင်တဝ်းနော်။ နာꩻကဒေါ့ꩻလငဝ်းနော် ခွေတသေကျဲင်တဝ်းနော်။ နော် ဒေါ့ꩻမကျာနဲနော်။ I didn't catch that. I didn't catch that နော်။ I didn't catch that. ခွေတသေတဝ်း၊ ခွေတသေကျဲင်တဝ်း၊ နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ ခွေတသေကျဲင်တဝ်းနော်။ နော် တမုဲင်ꩻ ဝွေꩻမိဉ်ꩻဒေါ့ꩻလနီ နီမိဉ်ꩻသေနာႏတဝ်း မနီ၊ ဝွေꩻမိဉ်ꩻဒေါ့ꩻလနီ နီမိဉ်ꩻသေနာႏတဝ်းနော် What did you say? နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲ။ ထဲင်းတဲ I didn't catch that. ခွေတသေနာႏကျဲင်တဝ်းနော်။ နော် I didn't catch that. C A T, C A, catch နော် တတဲနော် ချွမ်နော် ချွမ်တဖုံႏ တမုဲင်ꩻဖုံႏနော် ကျားနော် နီမိဉ်ꩻသွူပ်ခွိုဝေတဖုံႏနော် တယိုနော် အဘန်ဂျင်း I didn't catch that. တနီꩻနီ ခွေချွမ်တဝ်းနော် တလတဝ်း အပုင်းနော် ကျားနော်၊ နီတဟွိုန်ကျဲင်တဝ်း အပုင်းနော် ကျားနော်။ နော် ငဝ်းနော် အလွေဘန်နော် ကျား နီသွဉ်းသီးဒေါ့ꩻ ယိုကျားနော် I didn't catch that နော် ကျားနော်။ နီသွဉ်းသီးတဟွိုန် ခွေတဟွိုန်ကျဲင်တဝ်းနော် ကျားနော်။ နော် I didn't catch that နော် နော် ဒေါ့ꩻနော် ကျား။ ထဲင်းတဲ နံပါတ် 7 နော် နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျား၊ နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျား။ ဝွေꩻမိဉ်ꩻထွားကျဲင်လနီနော် ကျား ဥပမာ ဝွေꩻမိဉ်ꩻထွားကျဲင်လနီ မနီ ဝွေꩻမိဉ်ꩻထွားကျဲင်လနီ နီမိဉ်ꩻ သꩻကွန် နီမိဉ်ꩻမဲဉ်ရီ နာꩻဝေထွားခွေတမုဲင်ꩻနဲ၊ တမုဲင်ꩻ ပႃးတမုဲင်ꩻ မထွားခွေနဲ နော် ကျား။ နော် နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျားနော် နီမိဉ်ꩻမဲဉ်ဒေါ့ꩻ နာꩻဒေါ့ꩻမကျာနဲ။ Don't give me that look. နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျား။ Don't give me that look. မိဉ်ꩻထွားနဲ မန်ဒဲနော် ရီးအကျီနဲ ငဝ်းမကျီနဲနော် ကျား တမုဲင်ꩻ ကျား နော် ဝွေꩻမိဉ်ꩻထွားလနီ တွမ်ႏငါကျင်း သဒိုင်ဒိုင်နော် ကျား တွမ်ႏနဲ ဝစီတန်တယဝွန်နီ လောင်းတမုဲင်ꩻ နော် ကျား။ ဝွေꩻမိဉ်ꩻထွားလနီ ကျား မနီ နော် ကျား နီတဲ နီမိဉ်ꩻမဲဉ်ဒေါ့ꩻကျား မနီ တွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျားနော် ကျားနော် နော် ဒေါ့ꩻမကျာနဲ Don't give me that look နော်။ နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျား။ ထဲင်းတဲ နာꩻနဝ်ꩻ ပါႏမုဲင်ꩻ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်း၊ နာꩻနဝ်ꩻ ပါႏမုဲင်ꩻ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော် ကျားနော်။ နော် အင်္ဂလိပ်ငဝ်း ဒေါ့ꩻမကျာနဲနော်။ I don't care who you are. ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော်။ နာꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်တမုဲင်ꩻ တမုဲင်ꩻ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော်။ I don't care who you are. I don't care who you are. နာꩻနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ နာꩻနဝ်ꩻ မဲဉ်ထွာ ပါႏမုဲင်ꩻထွာ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော်။ နော် ယို ငါထွမ် နော် ကစွန်ဖန်ဖေႏနဲ သွုပ်လွေꩻတွမ်ႏ ကစွန်ကဖန်ဖေႏနဲ ဗလင်ချီရီးလီ နော် နံပါတ် 5 နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲ။ What did you say? နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻလဲ။ ထဲင်းတဲ I didn't catch that. နာꩻဒေါ့ꩻတမုဲင်ꩻ ခွေတသေနာႏကျဲင်တဝ်းနော်။ ထဲင်းတဲ နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျားနော် Don't give me that look နော်။ ဥပမာ ငဝ်းကျားနော် နီသွဉ်းသီးမိဉ်ꩻဒေါ့ꩻ ငဝ်း အဘန်ဂျင်း ယိုနော် အဘွင်တဘိုင် ယဉ်ႏကေႏတဝ်းနော်။ နော် ပါႏမုဲင်ꩻထွားလနီ ဥပမာ နီမိဉ်ꩻ ဘန်ဂျင်း သဒိုင်ဒိုင်တနော် ကျားနော် နီမိဉ်ꩻမဲဉ်ဒေါ့ꩻကျား သဒိုင်ဒိုင် နော် Don't give me that look နော် ကျားနော်။ နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျားနော် နော်။ နီဒေါ့ꩻနော် ကျားလ။ ထဲင်းတဲ I don't care who you are. နာꩻမဲဉ်ထွာ ပါႏမုဲင်ꩻထွာ၊ နာꩻမဲဉ်ထွာ ပါႏမုဲင်ꩻ၊ နာꩻမဲဉ် ပါႏမုဲင်ꩻ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော် ကျားနော်။ နော် ကစွန်ဆံးဘဲနဲ ဗတွမ် လစ်ꩻဖြုံႏယိုနော်၊ လစ်ꩻဖြုံႏယိုနော် What did you say? ထဲင်းတဲ I didn't catch that. မနီ ထဲင်းတဲ Don't give me that look. နာꩻတွမ်ထွားဗိုက်ခွေနော် ကျား။ ထဲင်းတဲ I don't care who you are. နာꩻမဲဉ်ထွာ မဲဉ်ထွာ ခွေသꩻတဝင်ႏစားတဝ်းနော်။ နော် ကစွန်ဖန်ဖေႏနဲ ဗတွမ်ယို လစ်ꩻဖြုံႏယိုနော်။